Tem gŭ tât ya, gŭ jă oh mon ŭch nê gŭ nôk. Lah ŭch jŭ khâl oh mon ri, mê jêng hăn đŏng păng lah ueh Kôranh Brah, ueh păng đŏng. Jêh ôi a gâp ŭch nkoch prăch tâm nau rêh jêng, tâm nau rêh gâp, lah ueh Brah Ndu. Jêh ăn gâp dơi dâk ta năp i ăn tâm ôi a. Jêh năng a i ăn nư đŏng nau ji gâp, jêh tâm khay pakơi nơh. Jêh gâp nkoch năp pakơi nau ji gâp jêng ntơm bơh năm e, năm e tŏ jêng lah mâu gĭt ôh nau ji nê jêng hao săm, jêng bu lah jêng proch, ung thư proch, jêng lah jêng bu săm, jêng ƀư xạ trị, hóa trị tŏ kơ đao Yuăn kơ lah. Jêng ƀư pănh, ƀư nĕ tŏ kơ geh đă rêk, gâp mâu ŭch ôh rêk, kơ lah gâp mâu geh sât rêk. Jêh păng i ăn pănh đah máy nê, jêng lah ueh Brah Ndu, ăt brơi brơi đŏng jêng tât năm a nơh. Mâu đŏng geh nau i ji hô lah. Jêh nơh păng i ăn đă uănh, gay sek tay, uănh tay. Jêh tât lơ 18 khay 7 nơh. Jêh hăn uănh, hăn uănh rê, jêh rê geh tât lơ 18. Jêh đăp jêh rê geh ma gâp păng lah ay lĕ ung thư proch lĕ giai đoạn cuối hôm, lĕ lah. Jêh ntơm bơh khân păng ƀư nê gâp mâu hôm geh nau ueh ôh oh mon kon sau. Jêng tâm du khay pakơi nê jêng lah gâp mâu hôm gĭt, mâu gĭt lah rêh kơt a. Jêng lah ueh Brah Ndu nau i ăn sơm, nau i ăn kơl gâp, jêng gâp dơi dâk ta năp i ăn tâm ôi a. Jêng lah ueh âk tâm ăp ngih Brah he, năp ma ăp nơm phung oh mon kon sau ngih Brah he ya. I ăn mâu chuêl gâp mĭn i kơl mbơh sơm gâp dơi rêh Brah Ndu tăng. Nau i ăn mbơh sơm, jêh gâp mĭn gâp ôi a gâp dơi lah, gâp mâu khât ôh gâp phung a rêh, gâp ndrel i ăn. Jêng lah ueh Brah Ndu kơt nĕ. Jêng tât bar đŏng gâp ŭch dăn nau yô̆ ma i ăn, năng a ê lor gâp sĭt ma Kôranh Brah. Mâu lah ê lor gâp sĭt ƀon lan gâp he nơm. Lor lơn gâp ŭch dăn nau yô̆ ya geh Kôranh Nơm Nti, ŭch jay kơt ti, năng đŏng tơm sơm he tât nơh. Âk đŏng geh nau vĭ vĭr, âk đŏng nau tâm vĭ jăt he lah. Gâp mâu ôn dơi nê jêng geh nau mâu ueh. Tâm nuih n'hâm ôi a gâp ŭch dăn nau yô̆ ma ŭch jay kơt ti, jêng năp ma lĕ rngôch phung oh mon kon sau tâm nau mbơh ngơi, tâm nau gŭ ngao, nau tâm rnglăp, ta i ăn jêng mâu geh nau ueh. Jêh dăn oh mon kon sau năp ma Kôranh Nơm Nti, ta i ăn yô̆ an ma gâp. Jêh i ăn kơl mbơh sơm đŏng ma hên, ta lah Brah Ndu kuăl sĭt gâp. Jêh ăt gâp maak đŏng i ăn gŭ pakơi, ăn geh nau ngăch prăl, jêng srôih nau chroh nau rpŭn, têk ndrel ndrăng he, ri lĕ he bu nong nau grêp grêp, kơt nau bu ranh nau dĭl tâm lah bah tâm ôp. Kơt nĕ tơ phung oh Kôranh Brah săch kuăl i ăn tâm kan Kôranh Brah, ăn i ăn gŭ nâp, ăn i ăn srôih oh mon kan Kôranh Brah. Khlay ngăn bi lah kan Kôranh Brah mâu đŏng dơh, he mâp âk kơ nau rlong uănh, mâp âk kơ nau mplư ndơm, ăn he gŭ nâp nsing Kôranh Brah. Jêh tâm nau rêh hên, ntŭk păng hên ƀư di tâm nar khay pakơi dih i ăn kah gĭt ăn. Ntŭk ndơ hên mâu di ôh lah i ăn kơt ôh, i ăn der. Ri gâp ntĭnh i ăn oh mon kon sau ăn i ăn gŭ nâp tĭng Kôrintô du rơh, nkô̆ 15, trong 58 păng jêh. Ăn i ăn gŭ nâp lơi mpât n'gơ ôh, pah kan katang ƀaƀơ ma Kôranh Brah. Lĕ kan i ăn ƀư mâu jêng dơm dam ôh ta năp Brah Ndu. Kơt nĕ dơm gâp ntĭnh i ăn oh mon kon sau, i ăn kơl mbơh sơm âk ma hên, ăn hên dơi gŭ nâp dôl mông e rêh tăng nĕ dŭt a, tăng Kôranh Brah kơl hên, mâm program Brah Ndu ăn, he mâu dơi gĭt ôh. Knŏng nơm mbơh sơm ngih mra dơi. Knŏng gâp nkoch tanh kơt nĕ, lah ueh lĕ rngôch i ăn yô̆ an ma gâp lĕ nau gâp ƀư mâu di. Kơt ri nĕ hŏ, hŏ, jay kơt ti. Nơh ueh lĕ rngôch. Mâu, si Brah Ndu măt mơh, si dăn Kôranh Brah si ăn kơ ê geh năm suan khen. Si ê sĭt nik tŭk, si nik tu rai, ê Brah, ê Brah mâu brao đăng si, si pun lai kơ ê, sŭk khăl kơ ê, dăn yô̆ an tŭk, ê Brah. Si dăn dôk pun rêl, si dăn ê geh năm đăp mpăn. Ăn geh năm suan tâm Kôranh Brah, nau rêh nau maak. Ta bi lah ngai ăn, ê gŭ ta mbah kuên bê ta, geh ăn năm sŭk khăl, yang ta kan ê gŭ săk ê ti, ê gŭ lăp mê tĭng phê. Lo ai Brah Ndu kuên bê ăn lah, gŭ ai lah, kmăn ma gĭt, siah gŭ ta mâu, gŭ geh năm sŭk khăl mâu rêh, tâm Kôranh Brah ăn geh kăp ta, ăn hai geh gŭ ai tâm Kôranh Brah. Lah geh nau kan ê ta, tâm ngih Brah hên, mâu lah ta năm nti, geh nau, mâu lah geh nau mbơh ngai mâu tâm di, geh nau mhĭk ŏk ngăn geh ma, hai geh nau bi rŭng răng. Ti kan ê yô̆ an ma hên, yô̆ an ma ngih Brah hên, năm nti, kan nai phung choh, nau ma sĭn năp, sĭn hai sĭn, nguai tâm Kôranh Brah. Brah nau, geh nau tât si, u ah rŭng răng, ti tâm Kôranh Brah, ti tâm Brah Ndu, măt ma hai, ti tâm nau yô̆ ma u chai khen. Lah hên ma mai ta nây mâu geh nau ueh gŭ, ti ŏk nau tâm bâr ngai, tâm nau jay, tâm nau mbơh ngai, tâm ti, tâm ê yô̆ an dơm, ti ma ƀon ti ta, u chai ti. Kari chuak chang khan tŭk, mâu ngai dŏng. Năn ri hăt uai ni mak tŭk mbơh sơm. Nau ai tơ lah tâm kan sau mbơh. Ti mĭn lah, hai geh tơ rê tâm kan riêng. Lah geh cá nhân kri, nau ta, geh ăn ê, ma u khan chai khan tŭk khan dŏng. Ơ Brah Ndu, hên văch ta năp Brah Ndu, Kôranh Brah. Mông a hên văch ta năp Brah Ndu, yor nau yô̆ ma. Tơ lah mâu geh nau yô̆ Kôranh Brah hên, mâu nau rŭng tâm yô̆ Brah hên. Yor lah hên nơh, si bunuyh tih, bunuyh ƀon kuăl văch ta năp Kôranh Brah. Nar aơ Brah Ndu hên nti nau yô̆ tă bơh Kôranh Brah nây, têh tĭk ta năp phung choh, ta năp Brah Ndu nơm. Lĕ nau rêh jêng, phung ngăn kao sai, nau mbơh ngơi kon. Nây, oh mon mai ta a, u chai khen ta năp rêh ngơi, dăn Brah Ndu yô̆ ăn. Jêh ri dăn Brah Ndu yô̆ ăn đŏng, bu tâm nau rêh jêng u chai khen, jêh ri ăp kan Brah Ndu, sua kơ pô phung kon, ăn hên ngai, ăn hên kơp ƀah, ăn hên nau tâm kuôp tâm rnglăp, ăp ntil nau mâu tâm di tâm nau bơh kơi, tâm khay bơh kơi, tâm năm bơh kơi. Mham Kôranh Brah Yêsu Krist jut lăm a. Ăn hên nhôt nau tâm rnglăp tâm kuôp, ôi a nar a, u khan chai khen, mâu hôm ngăch ôh săk jăn khân păng. Tĭng nâm nau yô̆ Kôranh Brah, jêh ri tê kơl, u khan chai khen, tê ngăch prăl, sa săk lăng jăn, kơt lah bunuyh ranh đŏng bu, hôm êng ngăch prăl, mbơh ngơi săk jŏng. Khân păng đŏng, ntop ma bunuyh ranh, ntop đŏng ma nau ji, oh kon mâu geh ôh, mâu geh kơl khân păng ôi ma. Rngot tâm khân păng,